ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓥꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓡꓱꓹ ꓗꓷ ꓖꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓢꓲꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓸ ꓑꓳˍ ꓟꓲ ꓐꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓟꓶ ꓢꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓢꓯꓼˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓳꓹ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓣꓳꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓰꓽ ꓡꓰ ꓪꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴˍ ꓟꓲ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓙꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓘꓳꓹ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓗ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓗ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓟꓬꓹ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓫꓸ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓢꓪ ꓥꓳ꓾ ꓜꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓻ ꓡ ꓗꓳꓸ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓻˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓫꓸ ꓜꓽ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓜꓳꓽˍ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓡꓳ ꓢꓲꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓑꓲ ꓡ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳˍ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ꓾ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵ꓾ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓽ꓾ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓜꓳꓽ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓟꓬꓽ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓔ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓸ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓒꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓑꓸ ꓗꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓡ ꓝꓲ ꓗꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓗꓬꓳ ꓣꓳ꓿ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓜꓽ꓾ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠ ꓡ ꓗꓪ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓽ ꓡ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓗꓴꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓬꓱ ꓢꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓐ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓰꓸ ꓠꓯꓹ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓔ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓳꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓚꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓝꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓡꓯꓸ ꓕꓯ ꓞꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓤ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ꓾ ꓠꓽ ꓗꓪ꓾ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥꓳ꓾ ꓦ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓪꓯꓼ꓾ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓜꓽ꓾ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓻˍ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓟꓽ ꓢ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓠꓻˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓤꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓒ ꓐꓲ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓘꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓔꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓫ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓰ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓓꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓒ ꓫꓬꓸ ꓡꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓕ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓲ-ꓔ-ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓥꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓢꓯꓼ꓾ ꓛꓱꓹ ꓢꓯꓼ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓲ-ꓔ-ꓟꓲ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓹ-ꓐꓳ-ꓦꓬ-ꓓꓱ-ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓣꓯꓼ ꓚꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓐꓳ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓠꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓡꓯ꓾ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓡꓯ꓾ ꓠꓻ ꓡ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓢꓳꓽ ꓗꓽ ꓒ ꓧꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔ ꓔ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓚꓬꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓜꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓼ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ꓾ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ꓾ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓙꓬ ꓝꓲ ꓧꓪ꓿